Oi, me a ungil tutau el mo er a rechad er a Belau el rokui, e tia el program el bo momes er ngii er chelechang a tokubets el campaign program er a Ann Kloulechad Singeo. Ngii a number 17, e ngka el dil a soal remurt el mo er a Senate er a beluu er a Belau. Me ak kulengit er a rechad el rokui er a tir a kuk okiak er tia el blai, bo lsebeched el mo temed er a derengesii me a uldesuel. E kemam a blo el omdasu el uase tia el TMC me a tia el TV station a ruleterir me ng diak el sal mo chebuul, mera el deruul a obliil. Ak pangel uase a rebek el chad a campaign a deruul a obliil, di sometimes e ng di ungil di mo ruul a urerem, me di kau el orrenges er ngii me a lechub e ng ngar er a blim. Se advantage el kim kora offer er ngii a rechad er a TMC, me ak kmal mereng a sulem, bo lsebechem el klou er kemam. E me bai kudesiu a olkingel el eko er kau. Bam kora oderderau el mo merek, e ngak a di okiu el mle oker a question er a beluu er a Belau el ngar er a chelsel a election. Olkingel el eko er kau. Ak kmal mesulang e rubak e, especially, tokubets e ak kmal mesulang el kongei el me obengkek er tia el last el talk show er ngak er a uchei er a sengkio. Diak, me ng di ngera. O, ak medengei el mo se ng diak el kirem el meruul aika el show, e ngak a di mle ngak el melemalt el ko mengedecheduch er kau. Me ak kmal mereng a sulem er sel rengum el kmal upkak me a uchul e ke kilengei el. Ngera er chelechang. Diak di upkak, support er kau. Ah, thank you. Ngak a uaisei kid el bla mla medung, ngak a Ann Kloulechad. A ngklek el tekoi er a Belau a Ngedikes, mechas er a Ngerchelong. Sel kngar er a Ngerchelong e tolekoi er ngak el uaisei tirke el delak el te medengelii tia el ngklek me a rechad er a blik. E ak kuk mlo bechil a Limen Singeo me ng kuk mo er ngii a sel Singeo er a sel ngklek. Ngak a ua mle di mla soak el chad er a buai. Ak di mla soak el meruul a tekoi el buai er a kekerei el me klou. Me ak di mle kekerei e merekong e kora di ngak el oltoich er ngak er a tekoi el buai el mer me a klou el me a ureor el meruul er ngii el dikea dedu el uase, ak mlo mdasu el kmo hale bai krelii me a merekong el ureor el kuruul er ngii. Le ak mle blechoel volunteer el meruul a ngera el ureor er a buai, e merekong e oureor er a kmo ng ker el full time. Eventually, ak kmo se ng diak. Ak rullii tiang me tia a mo urerek. Oi, me ng sei kid el uai a kldektel a taem a kora uai a kuk bo kureor er a government, e kuk tuobed el mei me ak di ngak el oureor, e kuk lmuut el mong. El mong el kora me a sebechek el kudmeklii el mo mesisiich el blil a ureor a Ebiil. El moktek er ngii a olsisechakl, melisiich er sel reng er kid a rebelau el mengeluolu a tekinged. Me a beluad. Ak milekoi el weekend ak mengedub a delul a chelbacheb e milil er a Chereomel ngak me tirka el cousins er ngak el kiei er a medal a eim e ng dirk mla er ngii a Chereomel. Me aki melisbech el deruul a Chereomel el omet a mei, a lechub aki meruul a blimam er a keburs. Aikei a kmal kumdasu e ng kmal mle important el foundation er a klengar er ngak er chelecha el sils. Ng rirellak el mo ngar er ngii a tokubets el renguk me a uldesuek el melatk aikei kid el basio er a chelsel a klengar er ngak el chad er a Belau. Me ng dirrek el uai a blo leklou a influence er ngii er aike el tekoi el kuruul er chelecha el sils. E a demak a dirrek el mle chad er a education. Me ng dmu er ngak el kmo, rungel ka el soad a rechad a bo lemesisiich. E te di mekekerei, e ke make sure e ng ngar er ngii a happy childhood memories er tir. Ngar er ngii a ungil el memories er tir sel lorael el me meklou. E le sel ta er a klebesei me bechal meklou el chad, e aikei kid a ikel mo tebechelel a rengrir, e mo klisichel a rengrir, er aikel mo meringel el tekoi el dubech er a klengar er tir. E kbeot er tir a mo oubuu, e mekiis, e merekong e melemolem er sel lolatk el mengedmokl er ngii le ng ngar er ngii aikei kid el memory er tir el ultuil er ngii, e medengei el kmo ngak a diak mekngit el chad, ngak a ungil chad, e ngak a ungil a moktek er ngak. And that's part of the reason why e tia el ureor er a Ebiil a kora uai el blo er a rengalek. E ng kora mle soak el translate er seikid el uldasu me a tekingel a demak el mo actually a program el kirir a rengalek. Me ak kmal oumerang el uasei, el chelecha el sils, e te ngar er ngii a Ebiil a mla mo 19 years. El olsisechakl er a rengalek, so ngar er ngii a rebetok el chad, betok el mekekerei el young professionals, meklou el redil me a remeklou el chad el me lmuut er a mekekerei el ngalek el actually te mle grow up er a chelsel ngii el tekoi. E aikakid a ikel kora mekreos el tekoi er a renguk. E ak mesang a klou el need er ngii, me ak klteketel a taem me ak omdasu el uasei, tia el Ebiil a lsekum aki melemolem el meruul er ngii el program, e ng kirel a kabelment er a Belau el mo ngar er ngii a llechul el support a uaikakid el omeruul me a osisechakl. Le ng diak di el Ebiil a meruul aikang. Te dirrek el ngar er ngii a bebil er a NGO el ngar er a Belau, te dirrek el mera el struggle, e osiik a rolel el kmo uasei ng mekerang a lolemolem el provide a skuul me a osisechakl el mo er a rengeleked el di ta da. E le ng sel reng er a ngerachel el mo er a rengeleked el Belau. Ngak a chimo er a tekoi el ksilubii er kau er a dirk ngeasek e krur ta aikakid el tekoi el buai. E ke dilu er ngak el uasei, ke dilu el uasei a beluu a ngar er ngii e ngal. Exactly. A mla mo rak el chad er a Olbiil. Sel chad er a Olbiil e ng dirk ulemuchel a Chebiil. Oi. Me a former president er a Senate, Ido. Ngii el kemam el ongesechemam er a chelsel, te ki omekall el mo er sel. Mo er a channel. Me ng dilu er kemam el uasei, e ng me chairman er a environment er a Senate. A House. Me sei. Kmal ungil me sa tiang, le tiang a thing of the future. Me te, e a ngar er a mo gur. E ngak a dengchokl el ta, du ngak a uaisei el kora el mo kas. E tia el kmal di delongelir. E ngii a mei me ng mesa el mei, ngak a omdasu er ngii, me ng kmal di mechikak, me ak dilu el ngar er ngii el ongesechii, e uasei, kena mesang. Oi, ng uasei, bo er kau mo choitii. Oi. Me ng kauil el odoi, ng uasei. Te dirrek a ta el mekerei el mo kas er ngii a delongelir a rechad. Oi. Sei kid a result el kired el mo er ngii me ng omdasu e sei kmal ungil tekoi tia el moruul. Te dirrek el kmal kora, a kirel ngerchelel a government. Kid a di melekoi. E diak a chad el kmal pursue. E dong a kmal kora, me a credit er kau el obengkel. Kmal mle mesisiich er tia el, aika el conservation area er a Babeldaob er a Belau el rokui. Me strong advocate er se kid el tekoi. Oi, sei. Me a kumerang el uasei a uldasu el mo obang a kirel part er a decision making er a beluu er a Belau. Yeah. Ak meral el mo melechesuar el kmo, aki melai a betok el grant er a ngodech el government er a bebil er a beluu er a beluulechad. E diak a denguu el directly er a government er a beluu er a Belau. Yet, e sel lebo el olai er a rengelekir me lues a tekoi el siluub a rengelekir e te uase. Ia, e ng tia kired el melisiich er ngii e menglou er ngii el teletael er a omesuub. E ng di ng kekerei a sel support el mo tmuu er a chelsel e ngak a understand. Le ng, a lot of times a lsekum ng beches el tekoi, kede meringel er kid a mdesuii el kmo tia kede mekerang a de ulii e ng mo tekoi el beluu. Uaisei. Ak omdasu el uaseng bai kmal mechut el tekoi. Kau me ngak a locha mechut el tekoi. Ia, mechut el tekoi el tia tekinged er a irechar el mei. Oi. A Chebiil is just a portion er a bul. Uaisei. A uldasu. Oi. Uaisei. A uldasu, uaisei. A ngak a ngar er ngii sel renguk el mesisiich, renguk me a uldesuek. E oumerang el kmo a rechad er a Belau, e kede kired el meduch el oubeluu er a Belau. E a omeduch el oubeluu er a Belau, e ng kirem el medengelii Belau, e medengetekingel Belau, me a llechul Belau, me sel bo mdechor e mongedecheduch, e a tekoi el omosaod a mo rodemii a klechibelau er kau. E le tekoi er a ngebard, kede bek el chad er a beluulechad el omes er tia el beches el tekoi er a technology me a science me a ngerang klel. E kired el subii, me kede mo meduch el teloi er a community er a beluulechad. E ng di ng diak el belkul a kmo ke tuobed er a beluam el mo er a ngebard, e mesuub el mo chad er a ngebard e kau a mo sebechem el mo medengelii tia el uldasu. Ke sebechem el dechor er a beluam e omsasu er ngii. El dechor er a beluam, el dechor er a ikel ngii a ikel dedung nguchetemel a llechud a rechad er Belau. E omsasu er ngii me a omola er ngii e ke medengei el uase tiang a cheter er kemam er a rechad er Belau. E diak bo longitechut er kemam. Ak dirk, ta er a taem e ng ak rongesii el tekoi. Ngak a remember ak dirk er a lengalek ak blechoel orrenges er a remeklou el chad el cheldecheduch el uase me ng ngar er ngii a omerael el mo tuobed el mo er a ikrel Belau. Te mo mengedecheduch er a beluu er a Siabal, te mo mengedecheduch er a beluu er a Merikel. Te mo ngeleng. Te mo omengedecheduch el kirel a deleuill er Belau me tia el beluu me a ngeso el kid a mo mengedecheduch el kirel. E ak blechoel orrenges er tir el mengedecheduch el uaisei, orrenges er tir el uase, me te mlo omes er a remeklou el chad. E mo melai a uldesuir me a advice er tir er a uchei er a letobed el mo er a ikrel Belau. Me a ta er a taem me ak dengchokl er a chimo er a basio e mlo rongesii ngka el Yoichi er a rengiil el melsaod er a omerael er ngii a mle teloi er ngii e dirk mle kekerei el chad. E tirka a, me ngka a uase me aki tilobed e ngak a mle kekerei el chad e obengkel a leadership er Belau el mlo tobed el tirka a meklou el chad el mlo mesaod er a Compact of Free Association er a ikrel Belau. Me ng uase me aki mlo omes er a ta el klou el chad er a beluu er Belau er a uchei er a ki mo merael. E oker el kmo ngerang a mo ungil teletelel a cheldecheduch me a omerollam. Me ng kmu el uase ngka el rubak a kmu er ngii el kmo, kmu er tir. Kmo oi, a ureor a kiriu el mo kudmeklii. Ng klou a ultutelel el obong e kom mengedecheduch el kirel a beluu er Belau el mengeluolu a ikel ngii a klaumerang er kid el kirel a beluad. E ng di kom merael e medengei el kmo a Belau a diak longeseau er a beluulechad. A beluulechad a mengeseau er a beluu er Belau. Me sel omerael el mong e kom dualem a ikel rengmiu, me a omengedecheduch e kom merael mengedecheduch el kirel tia el beluu. E diak bo moteru er Belau. Ngak a mera el miss a ua ikei kid el. Exactly. Oi. Kemam a chad er a, ngak a mle chad er a sports. Kekerei el buik, mle chad er a yakiu. Me ng ngar er ngii a rubak el sel deketmeklii el kmal mechur a yakiu, a se er a buik. A lii aika el rengud a klalo. Di mo er isei me a rekong, kede mera el mo er a kurang, domdasu, kede kuk klalo. Ng di ng mlo se omor, e ng chelam a rengud. I see. Di kuk mesa kid a, ke kora ngoikak el mo er a question er a uase, ngera uldesuem el kirel tia el ng kora kmal popular out migration movement er Belau? Ng suebek a renguk. Suebek a renguk er ngii. Ng suebek a renguk er ngii, e le a kot el uchul e kid a dimlak di de, tiang a ngar er ngii a kakerous el factors el rullii me a rengeleked a tuobed e merael. A ngar er a mong e a rengalek el tuobed e merael a mo er a skuul, mle skuul a uchul. Me te apply a visa. Le ng dimlak a llemelted el mo er a beluu er a Ngebard me kede kiei er ngii. Me kede melai er a Turk e mo tmuu me kede apply a visa. Me ngak er a kural el mo er a skuul ak apply a visa merael mo er a skuul. Ng di se er a derellii tia el Compact of Free Association, e kede milai er sei kid el chesimer. Sei a number one el factor. Kede rirellii me ng mlo beot er a rengelekel Belau a tuobed el mo er a beluu er a Merikel e ke oureor. Sei a number one. A ongerung, a rengeleked a dengchokl er a beluu er Belau e a omesuub er a, omesuub el kirel a tekoi er a Ngebard. A lebo tekoi el kmo. Me a beluu er a Ngebard me tekoi el kmo el mo ng a lebong e te ater. A ongedei, e merekong e a te mo ngar er ngii a, a klechad el bla desiseb er a chelsel el bekerurt e meringel a cheral el klechad, a, ousbech er a klou el udoud el mesiou er ngii. E tir a melatk el kmo, a lebo er sei, e ng beot er tir a siungii sei kid el klechad. E ngak a diak kumdasu el kmo, kid me ng mla ngar er ngii a taem er a demekekerei el chad e kede dirrek el mle soad el kiei el uaisei. Uaisei. Oi. E kora mle, e, kesos a rengud er sei kid el tekoi el ngebard. Ng di ngak a oumerang el kmo uchul me kede mle semeriar el lmuut el mer mei e mo kiei e mesiou er tia el beluu, a ngii el ngar er ngii a ileakl el teletelel me a klebekelel el ngodechii er a beluu, er a beluulechad. Me a de, kede mo er ker, mo er ker e ng di ngar er ngii sel mo missing er a klengar er kid, e ng lak bo de dechor er a chetemel Belau. Mm, me te arbesul. Me te arbesul. A suebek a renguk er ngii a uasei, sel doridii sei. Sel doridii sei kid el ngii a mesisiich el klechibelau er kid me a klebekelel tia el beluu, me a kerresel a tekingel a beluu er Belau, e kelel bo el mera el mo diak el lmuut el mei. Ngar er ngii a, a taem er chelechang e te betok el chad el ngalek er Belau el mekekerei el chad el kiei er a ngebard. A sel lesa mei er chelechang e te oldurokl er a rengelekir el mei er a kiamp er a chebiil. E le te osiik er sei, e suebek a rengrir el kmo rengelekir a mo el meloched a deleuill er tir me a belurir me ng mo diak el betik er ngii e mo diak el sebechir el kmo kemam a ki chad er ker. Tia el robil system a mla reverse. Ng mo uaisei. Te mla mo ngar sei e mei. E le kumes er a tia el debate er kemiu er a, ble conduct er ngii a rechad er a Palau Growth me a media. Mm. E ng, te ngar er a okai el basent er a, a candidate el mo er aika el obis, ka agree el uase Belau is a poor country. Ng ngar er a chelebuul. E, and they, they practically dilii er a ngar er ngii. Mm-mm. E ka mle mention er a chimo el tekoi el kumdasu e ng, kede di dilu el bo, di, di dilu el uase ng, a mechas a lorael el mo er a stoa. Mm. Ng dikea el sebechel mecherar a more than one item. Mm. Di mo mecherar a onion e kuk, mm, mm, me tuker ngii er a. Mm, okay. Kede milkera sois per se, ngar er a otobedel el ledri. Mera el, a, mera el ngar er ngii a, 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 rechad el mo mengedecheduch el kmo, diak el doulel e ng, a, a rokui el keled a, a ngar er a ta er a beluu e mei, me ng diak el sebeched el control er a inflation er a sel mla dubech er a beluu er a Merikel el kid a mla keled er ngii. Me ngak a to me a answer a ngar er a chelsel ngike el statement. A lsekum e a oktois el keled a dolai er ngii er a ikrel, me ng dikea el sebeched el control er a cheral, me kede ng, ng uchul e kede chebuul a Ngera me ng diak dolisiich er a keled er a chelsel a beluad. Aika kid a, a, ng, ng, ng kmal ngar er ngii a rolel. A, a kabelment a sebechel el kmo bo el mo tobed a chutem me a ngerang me a rechad bo lolai me a kelirel, e bo el sebeched el lmuut el mo, o ngar er ngii a self reliance er kid. Diak di self reliance le ng A, tia kid el dirk kesus e, e aki mirruul er a book launch er a rengalek er a, a bil tirka ngalek er a high school, okta sixteen, seventeen er a krir el dirk mla publish er a beches el book el mesaod er a tekoi er a omelai el melekall. E ngar er ngii a kmo el belkul tia el tekoi el mer kid a rebelau el diak di tia el kall el dongar er ngii. Tirka el ngalek a uai e blo lsubed e merael el mengedecheduch er a remeklou el chad er a beluu er a Belau me luchesii tia el book. E, e kid a, a, a rebelau a, a, a melai el merakall, e, e sel bo denguu, me lsal ungil, e ng mla mo meluches er a uldesued el kmo. Ng kired el lmuut el mo dolmii. E ng kired el mo dolmii, ng di ngar er ngii sel uldesued el kmo. E ng tia kmal ungil kmo mo mesang ngike el techang el delak, ngike el techang el obekuk, ngike el techang el ochedak, me bo longar er ngii le ng mera el tokubets el techel a dellemelek. Aika a bebil er a kmo el belkul a klechibelau el touch the more tia el omelai el melekall. Ng diak a chad el mo er a stebang e mecherar a blauang e kmo, eang, a le bai knguu tiang el, nguu el mo mesang ngike el techang er ngak el kmal meringel el chad er ngak me longar tia el blauang. Ng diak losisiu el uldasu. Ng diak losisiu. Mm. Di tekoi kuk er a mesang me kesend er ngii. O, oi. A le me ng mla mo obekiu. O, oi, e ngii a sel kmo el belkul a omelatk me a reng er kid a rebelau a dirrek el ultuil er tia el kall el dolalem er ngii. Me ng a dirrek el silubii a kmo, Ng diak di riid a klaodengei er kid er a omelalem el keled, me a dirrek el chutem. Le tia el chutem a lsekum e kede melemolem el melalem a keled, e merekong e a ngar er ngii a omeletkel a uaikau el klou el chad er a blai el kmo, me mdenguu tiang el kuk nguu el mesa ngike el techang el dirk mlo bechiil. Me lousbech er ngii el melalem a kelel ngii. Lousbech el melalem a kelel ngii me a rengelekel. Me tirka el ngalek el merael mei a medengei el kmo, ng techang a ta er ngak, e ngar er ker a klalo el ngak a dirrek el chad el sebechek el mo ousbech. E a lolai el mo taem, kede mo di mo ousbech er a palaris el meluich a klalo, meluich a chutem me a sakai. E le aike el deleuill el ultuil er a chutem el mesiou er a klengar er kid a mo remiid, e sel leriid, e a deleuill me ng mo mechitechut. Me a klaodengei er kid er a one el generation el mo er a next, el uldimukl er ngii a passage er a chutem me a mesei, a dirrek el mo mechitechut. Ulekum ke mengilt el mo er a Olbiil. Ke mekerang a nguu tia kid el uldesuem er a beluu er a Belau, losisiu er a plans er a kabelment er a Belau? E ng kired el remuul a llechud el prioritize er a okerulel a keled. E merekong e nguu a udoud el nguu el loia er a chelsel. El okiu a NDBP, me a lechub e ng okiu a grant. Le ng a omelemel a kall er a Belau a dimlak di lurerel a di chimo el chad. Dirrek el mla er ngii a tekoi er a cherrakl. Beluu. Beluu, mle tekoi el beluu. Me a remekekerei el chad a cherrakl el olengeseu er a rechad er a blirir el melalem a kall, me ng mengedmokl aike el sers. Me ng ngar er ngii a cheldebechel el sebechir el olengeseu aika el ureor er a cherrakl. Kede ng kmal osiseb er a chelsel me te ngesuterir a rechad. Te ngar er ngii a rechad el mesisiich el ikei kid a moktek er tir el sebechir el oureor el uaisei el omekeroul a kall. Te help er tir el okiu a rua NDBP el okiu a loan el di le 1% a interest rate er ngii me ng di ungil e moktek er kid a uase bo lemesisiich a okerulel a keled. A beluu er a Merikel a uaisei. Rokui el beluu er a beluulechad a ngar er ngii a program el olengeseu er a rechad el omekeroul a kall. Lokiu. Se double tia el budget e ng diak a omekeroul a kall. Ng diak. Di mo er a kabelment el mesaod er a cheldecheduch. Di sel mo melalem er ngka el kall a diak. Me kede ua di bo le kid. E kot el ungil el tekoi el kirel a omesodel a food sovereignty el ngii a chimo er a tekoi el kemam a olsisechakl er ngii er a Ebil, me tirka kid el ngalek el me publish er tia el buk a mesaod er ngii el one er a chapter er a chelsel a buk er tir. Le food sovereignty a mesaod er a chad el ngar er ngii a choice er ngii er a kall el bo longang, el choose a kall el ngii a diak di lungil er a bedengel, dirrek el ngar er ngii a rolel el mo er a identity er ngii. A food security a kmo kau a ngar er ngii a access er kau el mo er a kall, period. Diak el matter el kmo ng ungil er a bedengem, me ng choice er kau. Right now, a kede ngar er a food security. Ngii di el ngar er ngii a kall el ngar er a chelsel a stoang me ng sebeched el kmu el mo, me kede mechar el consume me a kall el ngar er a box me a ngerang, highly processed food el diak lungil er a bedenged, e ng di ikei a ngar er ngii. A food sovereignty a uasei, ak medengei el kmo ng ngar er ngii a stoang el ngar er sel olterau a ikei kid el kall, e medengei el kmo ng ngar er ngii a stoang el ngar er sel olterau a kukau, olterau a ngikel, olterau a brak, olterau a tuu. Diak el belkul a kmo ngak a melalem er ngii, ng di ng belkul a kmo ng ngar er ngii a choice er ngak, ak medengei, available. A lsekum e kid a serious el kirel sei, e kede kired el, ng diak di de talk the talk. You gotta walk the walk. E a derullii a llach el ochang invest a udoud el mo soiseb er a chelsel, whether e ng okiu a grant el mo er a cheldebechel me te mo ngar er ngii a omengerakl me ng lmuut el mekiis a omengedmeklel a blil a keled er a mesei me a sers. E me a lechub e ng kuk okiu a investment er a NDBP er kid, el meruul a meklou el sers el moktek er ngii a mo oteruul el mo er kid a rechad er a Belau, me kede mo ngar er ngii a choice er kid. Ka me de kuk de bo er a tekoi er a health. Kau ulureor el hospital, kau ulureor el hospital. Yeah. Kmal klou a ngar er a beluu el uase hospital a kmal mekngit a. Building, pura services er ngii. E betok a udoud er ngii. Oi, sei. Ng mo mesa mekerang e improve er a health er a Belau. E betok a resmecher el ua ngak a di smecher me a remeklou el di sukal me a. Oi, sei. Ka mo tia kuk uldesuem el kirel sei, ng kora me ta el mo e part er tia kid el. Right now, el chelecha el sils. E sel mo mes er a sel tekoi er a health er kid a rechad er a Belau. E a kot el klou el blai a sel hospital. E a bai kekeriil el blai a sel public health. Me a lechub e te kora prevention. Kede mo nguu a osengem el bedul sei, e ke mo medengei el kmo, where are we investing our resources? Kede investing el mo er a resmecher. Aike el mla mo smecher. Oi. Me kede mo mdois a bet, e menglou er a building el oltekau er tirke el socherang. E bai kekerei a blai el lolkebai er a rechad me ng diak el bo ltuu er a chelsel sel hospital. Me ng kired el shift a uldesued er a rechad er a Belau. E mo medengei el kmo a health er kid a diak el seluk er a chelsel a blai el ngar er a kmo ungil. A health er kid a ngar tia kid el mo er kid a kiei er ngii. E a health a diak di el tekoi er a rakt me a ukeruul el mo er a chelsel a bedenged. A kot el klou el ukeruul a tia el environment el kid a kiei er a chelsel. A lsekum a environment er kid a polluted e diak a available el fresh produce me a lechub e ng healthy el choices er a kall el sebeched el access, then a most er kid a di mo tmuu er sel klou el blai el blil a rakt. E dirrek el diak dobes el kmo kid er a Belau a chuodel el beluu el ngar er ngii a kerud el thousands of years old el mengai er a fresh el dellomel el dechor er a chetemel tia el beluu. El kmal sebeched el mei me kede melengoi e semelim e olsisechakl er a rengeleked er ngii el tekoi, mo melalem er a bita er a blai. Ngar er ngii a betok el siungel tia el tekoi, ng di kot el uchul e kede kired el mo melisiich er sel uasei me lak de bo ltuu er a chelsel hospital. Le sei a diak di le meiou dang. Dirrek el sei a bai kot el expensive. Me sel bo de uaisei, e kede mo kngem a resources er kid, e diak el sebeched el solve er sel ngii a mera el problem. Le problem er kid er chelecha el sils a lifestyle disease. Teletelel a delengchokl me a teletelel a omengeled me a klengar er kid a olsech er kid. Kede ngar er tia el tekoi er a health. Couple weeks el, e te teru el buil er a Belau a di tir el mo klengar er tir. E dirrek el kmal klou a mekngit el kar er a Belau. Ngera uldesuem el kirir aika dmak el merael, kede mekerang e lmuut el mo er sel taem el sebechir a rengalek el milil el obengterir a remeklou el chad e diak a mesimbai er tir. Te kuk influence er tir me te mo. Ia, ak omdasu e ng ngar er ngii a kmal betok el medal me a telengtengil tia el cheldecheduch. Ng ngar er ngii a ta er a rubak el klou el rubak er a beluu er a Belau el rubak er a Ngeremlengui. Me aki cheldecheduch me ak ker er ngii, le ng omkar er a rechad me ak uker er ngii el kmo, ng ngar er ngii a keruul a chad a bo el seria a uldesuel. E ng mle uaisei. Le a rechad er a ngebard a kmo mental health. E ng mle uaisei, tilecha ng, ole kmal meringel el ukeruul. E le a chad el uaisei a tilobed a delebengel. Oh, I see. A spirit er ngii a has left the body, sel Sel omtebechel er ngii. Sel omtebechel er ngii. Me ng mle uaisei, me sel bo el uaisei a chad, ole ng meringel e le ng diak el sebechem el mo siik el lmuut el nguu el mesisebii er a rengul a chad. Me ng ngar er ngii a kmo ngerang el klou el tekoi el dilubech er a klengar er ngii. Me ng tilobed a delebengel. E ng di mlo diak el lmuut el mesoiseb er a rengul. Me ng, a mental health a kumerang el uasei ng chimo er a klou el tekoi el er a chelsel a beluu er a Belau el dirrek el ngar er ngii a omesuub el milkedmokl er a public health er a taem el ngar er ngii el uasei ng kmal high a probability me a lechub e ng techellir a rechad er a Belau el mo smecher er ngii le ng okiu a rasech. Omdid er a chedil. Me aikei a kot el klou er ngii a mengai er a environment el kid a ngar er a chelsel. El kired el kid a mle, e kaukerreu e kaketkakl e ak ngar tiang e diak el sebechek a renguk el, ak medengei el kmo ke kiei er a bita el rael. A bo el ngar er ngii a kngesonges er ngii a ksechekl e ko melengod er a chesimer e ko ngosukak, me a le ngar er ngii a cherar a ua ke me ngosukak. Aikei kid a mle safety net er a society er kid a rechad er a Belau, me kede di mle kaodengei a rechad el kiei er a chimo el kede beluu. Kede beluu. E tekinged el kmo a rengalek a mo klou el omesubir a bo lenguu er a rael. Me ng mle ngar er a chelsel a rechedal el medengei el kmo, ng kede cheldecheduch el mesaod a ngerang me a ngerang e ng di sel bo lsiseb a rengalek e kede kerekikl a cheldechedechad me a tekoi el doruul e kede medengei el kmo, te mla mo ngar er ngii a rengalek el ngar er a bita er kid el mesuub a tekoi. Me kede mle beluu el omekeroul er ngka el chimo el ngalek. Di er chelecha el taem e kede merael el mo kakeakl a rechad. Me kede kuk di mo chad me a delengcheklel me a rengelekel el osiou er tir. E sel bo lekekerei er a isei kid er a delongeled me a klaukerreu er a delongeled, e kede mo diak desang a ta me a ta er a ngalek e ng mo metemall. Le aikei, aikel olsekmer er kid a beluu me a rechad. A ureor el beluu me a tekoi el beluu. Me kede kired el kuk mo lmuut el mo melisiich a ikakid el tekoi. El aika dirrek el diak dilu el uasei kede kmiu ta chad se merekong. Aikel mle kmiu ta chad se. E oke sa del. Kede kaodengei. So, a tekoi er a drugs a dirrek el bo lak a rechad el meklou el chad el klekar er a rengalek e ng beot er tir a mo ometuchakl er a, e ua ikel tekoi a mekngit er ngii a ngka a kemikal, me ng addictive. Me sel once el bedechemii a ngalek, e ng urrekodel er ngii. Ng urrekodel er a ngalek me ng mo meringel, e ngka a ngalek el mechitechut a rengul me a uldesuel me ng meringel er ngii a di mekiis e mo ikrii e merael me ng te mla end up el mo ultuil er ngii el el mong el mla lsecher er tir el mong el mla kuk soiseb er a ngodech el teletael. E ng di ngar er ngii a teblo el tekoi el kirel sel kuk tekoi er a, a kuk tekoi er a drugs me a tekoi er a omengkerengel a beluu el dirrek el kuk mo ruebet er a urerel a kabelment er a blil a bulis. A kot e ng ngar er ngii sel tekoi er a social, el kid a kired el olsisechakl er a rengeleked me te mo medengei a impact er a ikal drugs me ng mo sebechir el ngar er ngii a rengrir el kora ua longkar er tir el kmo ng diak bo ksiseb er tiang le ng tomellii a klengar er ngak. E a ongerung e ng kede dirrek el kirel el mo mesisiich a omengkar er tial tekoi. E kid a tia el omes el betok a rebulis el mo involved er a ikal tekoi. Oi, me sel bechal uaisei e ng techa mengkar. Ng dikea mengkar. Le lsekum a rengerchelir el mengkar a mla mo teloi er tial tekoi, e ng dikea ng omes. Me kid el buai a mla mo kedeb osenged er a rengeleked, le ng dikea de blechoel dmak e de cheldecheduch. E a remengkar me ng kedebengei osengir er a rengalek, le te mla mo seluk er a chelsel. Me ng kired el smisichii a blil a bulis el merael el mengkar er a rengalek me ng diak bo lsiseb er a, lemechetakl el mo soiseb er a ikal tekoi. E kid a dirrek el kired el smisichii a rehabilitation er a blil a bulis. Me ng mo sebechir a kelebus. Me ng mo sebechir a rengalek el lsekum te mlo tmuu er a chelsel a blil a kelebus el ngar er ngii a techellir el sebechir el correct a klengar er tir. E bo ltobed el lmuut el bo lteloi er a ungil el klengar me a ungil el cheldecheduch me a ureor. Ngar er ngii a omesuub el kuk bla kteloi er a rebebil er a rechad er a ureor e ng mekedmokl er a blil a kelebus el mlo menguiu er ngii el kmo ng ua ngerang a blil a kelebus er a Belau. E a result er ngii a kmo, a 80 percent er a rechad er a Belau el kelebus a diak el criminals. Te di 20 percent a mera el criminals. E a 80 percent a rechad el ngar er ngii a kmo ng ngerang el mlo mtechar a besul er a klengar er tir me a uldikel, e te mlo soiseb er a ta er a tekoi, te mlo siik a udoud el mo medengetmokl a delengchokl. E mo, me a soiseb er sei. Me sel 80 percent er a, el lsekum el all time e te ngar er ngii a about 90 el chad el kelebus. E a 80 percent er tir a diak el criminals. E tirkei a klou el mesisiich el chad el kebekirir el ngar er a workforce er kid el diak el sebechir el contribute le te ngar er sei. Me ng kirel a blil a bulis el invest, kired a kabelment er a Belau el invest er a ungil el program er a rehabilitation. E sola e kid a ngar er ngii a teleteled er a Belau er a restorative justice. Me ng mlo dengerenger a chad e ng te mo kabengebeng a mederir a rubliil, a millemall me a miltemall. E mo cheldecheduch er a delongelir e ngar er ngii a omeluluuch me a. It's effective. Very. Ngak a rubak er a beluu er a. Ngar er ngii a incident el ngar er a, may happen. Me aki uleakl el aikid er a. It is effective. It's effective. Very effective. Mo involve er ngii a auntie me a uncle me a brothers me a sisters me a the whole clan. Yes. Er a bita me a bita. Me aikel ngasech er ngii a eventually te mend el mend el mend el more, more. By the time el mo er ngii a kemeldiil e kede mla tone down er a issue. Me a iuos er a medad me a rengeleked me a rokui, but it will end there. E a kerrekeriil a respect er ngii. You know, ak mle witness er ngii, kerrekeriil a mla witness er ngii. E a kede ngar er tir a kid e ke mekngit el mo er a workforce. Ngar er ngii a statistics el ki ngiluu el uasei a 30 percent er a, more than 50 percent er a Belau er a sils, more than 50 percent a foreign laborer. Less than 50 a local laborer. E less than 30 percent er a rechad er a Belau el oureor a mesuk er a more than 30,000. I mean, kede betok el ngar er a minimum wage. E bai mla mo klou el foreigner a mla pick er a leadership er a Belau. Decision making er a health, school, you name it. Kam ko a tio de sio me se sel, is it better to stay this way? A dang kede downsize er ngii me ng mo 50-50, or what should we do? Yeah. Well, a kumdasu el kmo el uasei, eventually e kid a kired el chad er a Belau a kmo, what is enough? Oi, ngerang a soad? Oi. Kede soad a klou el economy el mui er a rechad er a ngodech el beluu. A lechub e ng soad a economy el size er kid me a beluad me a resources er kid. Aikei a important el questions el kired el ask ourselves a lsekum kede chimo el beluu e ng kired el mo dengchokl el smodii le, e di sel a hotel el dechor er a beluu er a Belau, me sel dongedecheduch e kede kmo increase a room, increase a transportation. Di sel bo kdu er a chelsel aikel hotel me di el chad er a ngodech el beluu a oureor er ngii a ko uasei, e tiang ngerang rullii? Oi. Aside from a tax el mo er a government, ngerang rullii? Ngerang a hotel el dechor er tia el bita er kemam. Sel obo. A lak medengei a tekoi er a Merikel e ng kmal meringel er kau. Well, merang. Oi, di mla kudesui tia el chang. Di a chad er a chelsel rokui a di melekoi. Melekoi a tekoi er a Merikel, e a chad er a ngodech el beluu. Oi, sei. Me ng kora mo, ngak a dirrek el blechoel el uasei, kloklir a rechad er a Belau, mekerang a. Dirrek el ngar er ngii a kmal trend er a beluu er a Belau. Te osiik er a merreder er a NDBP. E kede go where somewhere around the world el osiik. Oh, oi. Me mosiik er a merreder er a bank er a Pacific me ko uaisei. A Bank of Hawaii me ko uaisei. Oi, sei. Di tia kid el bank el ngar tiang. A mera el Belau. A rechad er a Guam. O, oi. E ng make sure a rechad er a Belau a merreder. Oi, sei, me a rechad er a ureor a mo. Ng kmal mle uasei ng available a rechad er a Belau. Yes, available e kid a kot er a meduch a rengud el chad. O, oi, kid a known er a beluu er a Pacific el bebil er a meduch a rengrir el beluu. O, oi. Me ng diak el lak el sebeched a ureor. E ng di ng dirrek el kid a diak el llechud er a labor el sobechekleterir a rengeleked. Se dirrek el kmal de mechitechut er ngii. E diak kudengei el kmo el uasei ngera me ng kmal klteketel a taem el the Republic e diak el sebeched el kudmeklii a llach el sobechekleterir a rengeleked el oureor. Oi, sei. A most of the time e sel losaod a olengesecheklel a udoud me a mengedmokl er a rechad el oureor, te di mesaod er tia el government. E mla obes el kmo e ng ngar er ngii a private sector er kid me a civil society er kid el dirrek el rengeleked a rechad er a Belau a seluk er a chelsel el oureor e mengereker el dirrek el ousbech a rechad el mesebechakl er tir. Aikei a dirrek el kired el kudmokl me tirka el ngeleked a mo feel el uasei te value el chad el ngar er a chelsel aika el ureor. Dik dirrek el medengei el kmo ng kirel el smisiich a kuk mo bebil er a teletael er a omesuub er a Belau el diak di tia el mesuub er tia el textbook er a English. Ng kirel mo ngar er ngii a omesuub er a chelsel a beluu er a Belau el dirrek el kuk olsisechakl er a rengeleked a ethics er a ureor. Me te tuobed er a skuul e omdasu el kmo el uasei te sorir el mo oureor. Mesiseb er a chelsel aikei kid e bo el melemedalem er a rengrir er sel reng er a mekiis er a tutau e mo oureor el mengereker e meremei and live an honest life. Le ng right now e kede kora ua ngar er ngii a bebil er a rechad el ngar er ngii a uldesuir el kmo a government a kirir el mesiou er kemam. Oi, sei. O, oi. A kumdasu e sei a kora mentality er a rechad er a Ngebard el kora entitlement, me a lechub e ng sel kora ua ia lak el soad el mo kesibai snged e mengar a keled el, o, oi. Aike kumdasu e ng important el tekoi el kired el mo olisechakl er a rengeleked, me kede mekerang e kuk diak de sal di mo ultuil er a skuul el olsisechakl a omenguiu me a omeluches. E dirrek el mo olsisechakl a tekoi er a character. Tia aike kid a meringel a renguk er ngii le ng kede kmal meduch a rengud el chad. Klou a belkul el subject a obla mtach el mei er chelechang. Me ka me debo er a politics er kau. A bo msiseb, a lsekum ke ngeltengat a msiseb er a belkul, what's the first thing el msang mo meruul? Well, first things first, ngak a oumerang el kmo a politics is changing. Politics a mengedengodech. E kumdasu el kmo ngar er a tipping point er chelechang er a diak di el beluu er a Belau me a beluulechad. Ngar er a mong el mei a politics a mle masculine. Politics a mle mesisiich a ngerel e me a uldesuel e. A politics a merael el mo ngodech. A politics a mla mo ousbech a tekoi er a reng. E mla mo ousbech a tekoi er a kldachelbai el kmo mekerang e ke sebechem el otekletirir a betok el chad el me dmak e kede chedecheduch el mo ungil kaodengei er a ikel ngii a kakerous el needs er kid me a uldesued. E maybe a chimo el uldasu el ngii a mo ungil er a rebek el chad me a rebek el chad. Diak el rebek el chad, rebek el chad. Sel tabesul el omeruul me a omesiou, me a beius a medad er a chad el ngii a ousbech er a ngeso er kau more than anybody else. Ak melatk el kmo politics a merael el bedul sei. Kede mla miob a sment el rael, e miob a meklou el did e. E kid a rechad er a Belau a mle chad er a meklou el infrastructure el ikal mechut el beluad a cheldukl el bad el meringel el chad el beluu, kede di mla uaisei el chad. Kede meruul a beluu. Yes, kede meruul a beluu. E ak oumerang el kmo el uasei, el chelecha el taem e a ikel ngii a dousbech me a uchul a betok el mondai er kid a tekoi er a ulekerulir a rengalek me a mo kelebus me a ngalek el mo ruebet er a okediul me a di mo ungil nguu a klengar er ngii el ua lak a value er ngii er tia el klengar er a ngar er a chelsel. Ak kmal bedebek el kmo ng di kus sei kid el ngii a tekoi er a reng me a sel lomekedelad er a ulekerulel a chad. Me ak kmal bedebek el kmo el uasei ng mla mo taem el ousbechall a redil el mo soiseb er a Olbiil er a Kelulau. Me a resechal el olebo el ngar er ngii a ungil el balance el ngar er ngii a resechal me a redil. Me a resechal el olemolem el mesaod a omeruul el mesisiich el rael me a meklou el did me a meklou el blai me a defense er kid a rechad er a beluu er a Belau. E kemam el kuk redil el sebechemam el dmu er a chelsel, ki mo ngetmokl er sel tekoi er a reng. E ak oumerang el kmo ng dirrek el mo budech a cheldecheduch er a chelsel a Olbiil. Le ng mo ngar er ngii a omengull me a klaiuerenges er a delongelir a rechad a ki bo er a chelsel. Le ng kuk nature er kemam a redil el uaisei. Me ng sei kid a politics er a chimong er a soak el meruul er ngii a uasei. Mo er e a leadership a mo diak el about the being divisive. Mo er a politics a mo diak el oliakl er a rechad e moldak er a rechad. Oi, le ng a beluu er a Belau a dongedecheduch e kede kmo el uasei a remengoteling er a beluu a ngerechelir el mengudel e omudech er a beluu. El sekum a politics er a Belau a rullii me a re leaders er kid a mo, bai mo kakebosech, e kede ngar er a urong el bilas. Ngar er a urong el bilas. E ngak a mera el chimong er a meringel er a renguk el tekoi a sel kumes er a politics er a Belau a mera el soak el kmo er a rechad er a Belau el tir a sengkio el kmo, please, e lak mngai a politics el mo merrob er kau, me lak mongetmokl er a beluam. E lak mchedecheduch kau me a rechedam me a rebebil er kau. E aika tekoi er a rurt el buai, e sel bo lemerek, e kid a kired el kmal mo mechei, e oker e mo oilmuul a imal a biled e kmo let's get to work. Mekerang a kngosukau. E candidate me ng, let me just ask you this question. Omomdasu e ng, tia el divisive a uchul me ng mlo er ngii a voice er a blil a George. Recently, te mlo siesong er a George. Kemam. Tuangel el voice er a front door. E kid a ngak a witness er a George e mla mo all out el kuk kora mesaod er a version er ngii er a PGST. Me ng ngar er a omerael el mo er a ta er a beluu, e a rechad a mo siab er ngii. That's the divisive we're talking about. Yeah. You create a enemy er a bita me a bita. Yeah. You know, the truth is, a truth a diak el, it's not so much a rechad el remurt. Exactly. Oi. E ng di ng ngar er a cheldecheduch el dousbech. E ng ngar er ngii a rechad el kuk mechitechut a uldesuir, e remenges a ikel tekoi e ng kmal dual me a rengrir el omdasu el kmo tia kired el mecheldecheklak el kirel, e ng ngar er ngii a chad el kirel el mo metemall el kirel. Ng diak el kirel el uaisei, ng diak el kirel a politics el mo mriid er tia el beluu. Ng ngar er ngii a chimo er a class er a research er a Abil el, me aki mera el mirruul er a beluu er a Belau e, ngka el chimo er a ngalek a kuk research question er ngii a uaisei. Ngerang a oldak er a beluu, me a ngerang a omriid er a beluu? Ng aiang el mo lmuut er a techobei. Ngerang a oldak er a beluu, e te uaisei, ureor el beluu. Omelatk er a delongeled, omekangel er a rechad. Ngerang a omriid er a beluu? Ng sengkio. Di ua el sel. Ia, ia. Me ngak a kora dengchokl e kmal orrenges el tir a kot el krengesii, e ak uaisei, ta er a kuk di uldesuel ngkang. Ia, a lechub e ng dimlak. Mera el repeatedly all the way down south. Uaisei. Ng sengkio. Ia, kid a rechad er a Belau el nguu a sengkio. Ak kmal olengit er kemiu el uaisei, lak mnguu a sengkio el mo mriid er a beluad. Ng sengkio el ngar er a llemeltem. It is a human right. Me kau a kirem el soam a chad el respect er kau er a decision er kau el uaisei kmo sengkio er tiang. Kede di meltii el mo er kau. Soam a chad el respect er a uldesuem el kmo ng soam el sengkio er tiang, le ke kuk a ta er kau me ngii, uai ngak. Ngak a sel ksengkio, ak uaisei, aika el ureor el kuruul, ng tiang a lebong e ng beot er kemam a organize ourselves er a kudmokl aika el ureor. Kede meruul er ngii le ng tekoi el beluu e tekoi el buai. Lak mei, ngii a klekakerous er a rechad el remurt el kmal mei me bo el tekingiu e molab el omriid er a beluu, le ng kmal di mo choitechetur a beluad er a Belau e merekong. Di mchius er a rechad e merekong e mngai el mo mechei, e a mera er ngii a rurt, a rurt er a uai ngak el individual el enter el mle soak a remurt. Moktek er ngak. Me sel bo lemerek e ngera me ak mla mo merek? Le interesting enough e rubak a kora er a beluu a chad el dimlak sengkio er ngii, ak mo iang ungil tutau e ng ua ngera tekoi er a chebil. E a bai er a chad el uldubech er ngii a kasibar a rengrir er ngak. Why? Why, see? Ngera me a chad el luluu tekoi er a tekoi a mededaes e merael e kemiu a cheltekil a ikang el mechelab el omriid er kemiu me a delengchekliu me a rekebelumiu. Please, e lak moruul er ngii. Ak mera el olengit er kemiu el uasei, make it a peaceful el process. Bong, sengkio, kemiu el diak msengkio, bong e msengkio. Exercise er a llemeltiu el make a decision. E merekong e sel bo lemerek, e de bo de kaiuereked el chim a rechad er tia el beluu, e de du. Kede mekerang, e smisichii Belau. Lak mcompete er a delongeliu er a chelsel a mekekerei el beluu. Kede kid el compete er a loba Belau er a beluulechad. Te kede di ngar er a chelsel tiang el kekerei el corner er kid e de kautitekangel. Kid a di mla uaisei. El smisichii a beluad me sel tetobed er a ikrel Belau e a rebek el chad a omes er Belau el kmo ng mera el mo er, le sei a rael. Ngar er ngii sei kid el reng er kid a klechibelau. De luut el mo er sei. Me a dolilt er a rechad el mo leaders er kid, e dolilt er a rechad el tir a sebechir el dechor er sei kid e nguu a Belau el otechei er a beluulechad el ngar er a uchei el beluu, mesisiich el beluu, safe el beluu. E diak a beluu el blil a rechad er ngii e mesisiich. A ulengar er ngii a tekoi el kmo divide and conquer. A rechad el oumekemad a kmo divide and conquer. Le sel bo de divided e kede mo mechitechut. E ng di le ta rengud, kede mesisiich. Ak kmal olengit er a kltarreng er a chelsel a sengkio, me a kulengit el kmo, even me kid el rokui el chad el remurt, bo dongedecheduch el omeklatk er a rechad er ngii el tekoi. Me le ngar er ngii a peaceful el process er a democracy, e ngar er ngii a kltarreng at the end el bo dobang el mesiou er tia el beluu, el oba el mo er a uchei er aika el bebil er a beluu el ngar er a chelsel a Taiheio. Ak oumerang el uasei kmal for the last hour ak kora mle mengetiit er kau er a betok el subject me a ngerang. Di kumdasu a uldesuem is inspiring. Ngodech el politics a mla btur er a chelsel a kumdasu. Ng diak a mei er a chelsel, di klou el ui. E a local Belau a most important part er kau, especially. Kede mekerang e a beluu a obengked el merael. Me ak kora nguu tia el techall e mereng a sulem. Mereng a sulem. This is a very interesting moment er a politics, ngak a politics el tekoi el taem. Me ng sel lolsiseb a redil er a Congress, a bla kblechoel el omdasu er ngii el uaseng, ka human me ka human. Ngera me ke expect el uase mo er ngii a sechal me a redil er a Congress. Di dirrek el ngar er ngii sel tekoi el uase, men are from Mars, women are from Venus. And I just, a kumdasu el uase, you just did that. Okay. Ng ngar er ngii a blai el diak a mami er ngii. A diak el mekngit el blai, ng di diak a mami er ngii. No, I see. I see. Me ng ngar er ngii a tekinged er a Belau. Oh. El kmo a sechal me a redil a klbael. I see. A klbael a sel balance er a opposite. So opposites come together, e te create er a klbael. Klbael a sel balance. Me kede ultuil er a tang me a tang, e ng mo er ngii a klbael. A ulemes el Rois er a Ngatpang a ngklel a klbael. Aike el teblong el Rois, el kora ua el ulsirs er a tang me a tang. A ulemes el klbael a ngklel. Le ng belkul a kmo a sechal me a redil a kirir el ulsirs er a tang me a tang. E ngii a mo er ngii a klbael. Mo er ngii a derengchokl a melemall. Oi. Me ng di osisiu el mo er a orretel a beluu. Ng kired el kemam a redil a ultuil er kemiu a resechal, me kemiu el sechal a ultuil er kemam a redil, e kede kaketkakl, e ngii a mo er ngii a klbael, including er a omengetmeklel a beluu. E ngii a mo ungil merael a beluu, le ng mo ngar er ngii a bla er a klosenged er a rokui el tekingel a beluu. Me ng diak di lomekbitang. E sei kid a kmal chimong er a kulengit er ngii el mo er a rechad er a beluu er a Belau el kmo, bo molatk er ngii el diak mdu el kmo, te kuk redil el kuk mechas a sorir el lorir a a tekoi er a buai me a mekeskelii. Molatk er ngii el kirel a klukuk er a Belau me a rengeleked er a rechad er a Belau. El kmo a mo ungil el klbael el osengel a beluu me a omengetmeklir a rechad er a beluu, a ultuil er a balance er a decision making el include a both el side er a klengar. Le ng sei kid, a sel omekbitang e ng sebechel el melemolem me ng di kede mera el struggle. Ng di bitang. O, ng di bitang. E a bo terung, e kede mo kebekakl, e mo obvious a medad. Me ngak sel keklii a ngelekek, e ng sebechel el mo er a limen el bechik el mangel e oltutakl er ngak el kmo a delak a mla oklak. Me ng kuk mo ungil a rengul ngike el ngelekek el lmuut el mei, e mo remuul a ike el ktilu er ngii el kmo ng mo meruul. Me ngii me ng uaisei. Me ng kirel a klengar er kid el uaisei. Regardless a kmo kede chad er a Belau me a lak, ng di kede ulbeob el uaisei. Ann Diggs, Singeo, uaisei, number 17. Semeriar el run el mo Senate. A kumdasu tia el ta el sikang er kemam a mla subedau el uaseng ua ta el deal, Ann Diggs Flournoy. Kired el maintain er a beluu er a Belau me ng ngar er ngii a budech er ngii. E kid a melilt er a chad el mla derengesii e ousbech er a uldasu. Tia el TMC a ki mo mera el uaseng, ng ngar er ngii a kuk sebechel el rellii el mo er a candidate. E ng ngar er ngii a rechad el sebechir el ngar er a blirir el ua e dengchokl er chelecha el taem el mle omekall. Lorrenges er kau. And you inspired me er a sel kuk political view er kau. E a kumdasu a bek el chad er a Belau a inspired. So this is a very interesting moment el mo er a politics. Le ng kumes er ngii a Belau a osisiu el soiseb er a chaos. Kmal divisive to the point. Me ng diak di uldesuem, ke redil. E a ta tekoi el mle di kumdasu e ng ungil tekoi a se, don't just talk the talk. Walk the talk. A kumtechei er kemam el rokui, me kmal mereng a sulem, me a lsekum ng ngar er ngii a last statement er kau el mo er a rechad er a Belau. Ak kmal di lmuut el olengit er a klaumerang er kemiu, a rechad er a beluu, klaumerang er kau. Me sel sils a sengkio a mla tkak, sel bo melilt er ngii el 15, me a lechub e te 15 el mo omtechei er kau er a Senate, e di beskak a chimong er a ikakid el sengkio er kau. E ak kmal promise er kemiu el kmo el uasei ngak a diak bo kchas a medemiu er a buai. Le ng kuk blak a delek el kerekikl a tekoi el kuruul, le ng chetik a rechad el luluumera er ngak a bo louuchel a rengrir el kmo, a ki milkerang e mo oumerang a tekingel ngka el chad. Me ak kora di mla uaisei el uldedelid a tekoi el kuruul me a blekeklel a ochik el loliub er ngak er a ikel ngii a sebechel el mo omes a mederir a rechad er a blik er a buai. Me ak melemolem el oudodai er ngii el mo lmuut er a urerek er a buai. Ng kmal olengit a klaumerang er kemiu me a sengkio er kemiu, e a website er ngak el obengterir er a chelsel a komes a detail er a platform er ngak, annsingeoforsenate.com. Me a lsebechemiu bo mtuu er a chelsel. Ia, ak kmal olengit er kemiu el chad er a Belau el diak el msengkio el uasei, please, a lak kom register e merekong, I'm not sure, ak omdasu e ng mla mo diak el sebechemiu el register. Di lsekum kom registered voter, bong e mexercise er a civil right er kau. Be part of the decision making. Me lsebechem el dengchokl er a blim e medengei el kmo whatever is happening a ngak a mle part er sel decision making. Kmal important, ngera chelebuai, tekoi el beluu. Ng kid el rokui a kired el mo locha a chimad er ngii. Kom kmal mesulang er a klaumerang er kemiu, me a November 5th. Mesaul a en er a, me a ungil talk show el di er a tutau. E tiang a campaign er ngii er a candidate el mo er a Olbiil er a Kelulau er a November 5th. Me kau me a kuk next time. Belau, my island, paradise of